Wiijkendawin. Wiijkendawin aawan debwetaading. Wiijkendawin aawan gnawenjigewin, juweng miinwaa maamwi eyaang gegoo. Tenoon niibna nikeyaa wii-zhinoomaageng wiijkendawin. Bemoomigoo daabaan da-dgombizo wiiba miinwaa Ron gaawiin gii-ayaasiin debendang bimiwnaanan. Wiin daan eznagak giizhigak. Tim miinwaa Dan gii-naadmawaan Ron da-miniwinan wewiib dash wiin wii-debnaad bemoomigoo daabaan napii. Wiinwaa gii-zhinoomaagewag wiinwaa da-wiijkendawin Ron. Karen da-wiijkenyan Terra gii-yaa aakoziigamgong. Wiin gii-zhiyaan da-akinoomaage aanchkinganing zhitmowaad Terra mino-yaan taagaansag. Dash wiin gii-bwaachaad wiin da-wiijkenyan aakoziigamgong. Terra bebkaanzijig wiijkenyan gii-zegziwag wii-waabmaad apii aakozid. Dash go Karen gii-gnawenjigewan Terra. Miinwaa gii-yaa eyaad egwendekka. Aaniish giin ezhi-zhinoomaageyin wiijkendawin?